ये पेला का जो ममेरा जाता था नी, ममेरे, ये जो ममेरे जाते थे, तो पेला ट्रैक्टर का सिस्टम था, तो ट्रैक्टर में जाते थे साब, कि हाँ साब, के फलाना फलाना दिन ममेरा जा रिया है, तो फलाना फलाना दिन ममेरा जा रिया है, पेला थी तैयार के हाँ साब, वन दिन ममेरो जा रियो है, ट्रैक्टर वेक्टर सब कंप्लीट, ने ट्रैक्टर में पेला थी का हुकलो भरी लिया था, ने ऊपर पल्लियो वातरा उतरी करे, ने साब बेटा जैसे गादी ज वे, वो बीच में लुगायां बई जाती, ने पाछे धोती कमीज वाला, ने सापा वाला, ने पैंट बुशर्ट वाला बई जाता था। अब दादा पैंट बुशर्ट वाला भी बई जाता था। ने आगे जो भी अणा के सिस्टम, जो छोरा भराना था, भराई जाता। जो ट्रैक्टर गोइंग टू ममेरा वाला गांव के वन जाता था। अब बात साब पेला कई है, दादा पेला नी गडारा वेती थी, कच्ची वाटा, तो गडारा वेती थी तो धूलो उड़तो थो। तो धूलो उड़तो थो नी, तो पाछे वाला तो असा वई जाता था वन धूला में कि अवन फोक है, ओळखाता ही कोनी, वी खुद ज कहता कि यो कुण आदमी है। असा था सिस्टम वई जाता था। असो धूलो उड़तो थो, कच्ची वाटा वेती थी। ने आजकल तो पक्का रोड बनी गया, मालम ज नी पड़े, ने गोइंग टू डायरेक्ट वहां चले जाए, ममेरा वाला के वहां। असो सिस्टम चली गयो दादा, आजकल तो रोड बनी गया। पेला असा था, पेला ट्रैक्टर में जाता था, ने ट्रैक्टर में जाता था, ने वहां जाए ने उतरा उतरी असा झाटकता झाटकता ने ओळखी नी कहता, आज के बाद तो आणो ज कोनी यां। के काने जलम ढचिका लागे, ट्रैक्टर वालो हमजे ज कोनी। का दादा थोड़ो बहुत तो सही चलाड़, के कायो मु कई तो चलाड़ू, कायो अस्तर तो चले ने, रोड तो अस्तो ने। के हाँ, या बात भी सही है रे नाना। वाह, जो बेणा ममेरा में सिस्टम था, वी चल्या जाता था ना। आजकल का ममेरा देख्या आपने? आजकल का ममेरा दादा, कोई मिटाडोर में जाई रह्यो है, कोई बसा में जाई रह्यो है, ने दादा पूछो ही मत। आवे सा अपनी सोई वे वणी हिसाब थी ज काम करे लोग, असो कई नी है। अपनी घर की सोई वेगा वणी हिसाब थी काम वे, और आपकी घर की सोई वे नी, वणी ज हिसाब थी काम करजो। ये फालतू लोगां के चक्कर में नी आना कि फलानी चीज कर लो रे, फलानी चीज कर लो रे, फलानी चीज कर लो रे, असो काम बिल्कुल मत करो। लोगां के चाले लागजो मत। लोग असा वई गया है कि थाने असा हिंकाड़ेगा कि यो काले, यार, अपनी नीचे नी जानी चाहिए। वणा चाले ज मत लागो, ने कठे भी चाले मत लागो वणा ने। वणा ने कही दो, कही दो रे दादा, मुं मारी मन की करूंगा। तम कही दो कि फलानी चीज तो के फलानी चीज, फलानी चीज तो के फलानी चीज। पेला थी सिस्टम वई जाएगा, अतरा अतरा जणा बेगा ने अतरा जणा के ममेरो लाणो पड़ेगा। जो पेला थी सिस्टम वई जाए। अब भाई साहब, आज ममेरा जाए वहाँ, अब भाई साहब कोई डीजे ले जाए, कोई कई ले जाए, कोई कई ले जाए। आजकल का जमाना है तो ममेरा जाए ने जो बेणा का मलनो चुलनो वे, वो मल ममेरो के, हाँ साहब, अब ममेरो वदाणो है। तो साहब ममेरो वदाणो है, तो हाँ साहब ममेरो वदावा बे। अब ममेरो वदावा चाले, भाई साहब गांठड़ो बांधा बूंदी करे ना, के जो भी आवे, तो ई ममेरो वदावा जावे नी, तो ई छोरा कई करेगा, ई पेला थी कई करे, 10-20 रुपया ऊपर निकाल ले। अणान मालम के 10-20 रुपया की जगह 50-100 को मिल गयो, तो अपना न्यू आपणे कई करांगा। नरा आजकल है नी, पेला तक 10-20 रुपया ऊपर निकाल लेगा। तो फिर लाखी दांगा, बेन आएगा, तो लाखी दांगा। अब बेन टीलो निकालती, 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 जो बेणा ममेरा को वदाणो में वदा वदावी करी, तो बेन लुगाया में जाए, लुगाया में काले जो बेणा को रोणो, छालनो, मेलनो, जो भी वे सब कई वई जाए। और वहाँ याद रखजो दादा, सबती ज्यादा अंदेशो भई ने आवे, भई ने। सबती ज्यादा अंदेशो भई ने आवे वहाँ। हाँ, जो भी अणा को सिस्टम है, वो चले जाए। अब भाई साहब, ममेरो पेरावा री टेम आए। के हाँ साहब, ममेरो पेराणो है। पेला के ममेरो पेराई रहा है, चालो। के तो ममेरो लाडो उगले वहां ज पेराए। जहाँ लाडो उगले नी, वहां ज ममेरो पेराए। जहाँ लाडो उगले, वहां ममेरो पेराए। के हाँ साहब के ममेरो का अतरा अतरा जणा पेला थी कह दिया, हाँ साहब अतरा वहां भैया का ममेरा, भैया का ने हाऊ जी ने, होरा जी ने, के उ फेरी वणा गीत गावे नी, मारा बिगन हरी नाथ मारे मायरो भर लावजो, पेलो ममेरो मारा ससुर ने पेरावजो, दूजो ममेरो हाऊ जी ने थे ओढ़ावजो। असो जो सिस्टम है वो चाली गया दादा। अब ममेरो पेरावा जाए, पेरावे। अब पेला तो जो भी अणा पे सापा वापा जो भी सिस्टम करना, फलाण फलाण आदमी के वहाँ बैठा है, वणा ने पेरे देगा फलाण फलाण। अब ससुर जी ने पेला पेराए, अब ससुर जी ने पेराए, ने सासू जी ने पेराए, ने सासू जी ने पेरा। मन में के सासू जी, ये कसी साड़ी लाया? ओ भाई, नो पलेट कसो लाया? हाउ जी ओ, घर की सोई वे असा ज लावे हो। हाँ, जसी घर की सोई वे असी देख्या करो। हाउ, कदी हो, होरा जी तो हाउ बापड़ा है, आजकल तो सही रे। होरा जी थोड़ा मन का साफ रे। हाँ, ठीक है, जसो आपनो घर को सोई वैसे ही ले आया, भाई साहब, अतरो अतरो उलड़नो कोनी, कि मारे तो साड़ी हाउ नी लाया ने, मारो फलाणो हाउ नी लाया ने, मारो पलेट हाउ नी लाया ने, मारो घाघरो हाउ नी लाया ने, असो नी करनो, दादा, करनो ज कोनी असो। ये तो दादा सिस्टम है, जो अपने घर की सोई वे नी, वही हिसाब से काम वेगा। या तो आप कही दो कि फलानी फलानी चीज, फलानी फलानी चीज, ये तो ऐसा सिस्टम है दादा। ई केवा री वातां ने गदड़ा री लातां, ऐसो सिस्टम है। यो ममेरा री माया थी, या ममेरा री माया होएगी। ने अगर डीजे में अगर नाचवा रो काम भी होए नी, अणा ममेरा में, तो डीजे में नाचेगा। ओहो, कोई तो अंतर लाखी ली रो है, ने कोई न्यू धमेट रो है ना, डीजे में धमाधूम के ममेरो आ तो धाम धूम आए। क्या धाम धूम को ममेरो है यार वास्तव में, क्या वास्तव में धाम धूम को ममेरो।